Yimchungrü. Chaknü mani laksa to. Haju sangya thalang mi to. Medümneo. Medümneo. Aso ki mung chang yim to. Yu belong. Hey, Medümneo mung jing dance. Hoi, hoi, hoi. Happy Medümneo de. Happy Medümneo. Yimchung jing la de. Yimchungrü da ya, Yimchungrü da ya, Yimchungrü, Yimchungrü. Chaknü mani laksa to. Haju sangya thalang mi to. Haju, ashi yo, kam kam ngong shide. Tarang ngong shide. Ashin bero phunu chin lak jiba. Aja ashin bero. Amatang khalang, ayin khalang. Acha. Yimchungrü yak na juta. Seba phunu chin ik mita yok ji cho, ik akam shi yok ji cho. Linzo. Linzo linjing ji kin ik arap che ji shi ba ik. Telam ju minji chi gong shi de. Ashuru je zo chang ju de. Shi musu ba da na. Shi yo shi. Shi yo, shi yo, shi yo. Shi, shi, shi. Shidiman. Shi musu ai. Jimla, jimla. Kelam shi musu ai. Kelam, kelam. Boksü de zang de. Boksü de zang. Boksü de tarang de pang, pang za lo. Musu jo jima wa le jong la wa. Karangis. Happy Medümneo de. Boksü de zang ne. Kua kiwi long de. Boksü de zang de. Boksü de zang. Medümneo, aso ki mung kena ha de yim je de. Tana, tana, tana. Medümneo. Medümneo, aso ki mung kena yim je. Yu belong chang biar bo yim je de. Maksi, maksi, maksi. Boksü de zang long de. Happy Medümneo de yaba. Happy Medümneo. Hey, Medümneo mung jing dance. Chalo na, chalo na, bed kam ne. Sebe de. Hungdo jim shi, shi jim apa wa si, jo sources jo ara de. Ha. Tama chi. Tama chi ngi shi ma. Cho khalang ki arung a ya. Chik, chik, aho a ya, aho a ya. Ui, me. Yeah, me team yo, the men don't start. Medümneo. Okay. So, this salad is made up of cabbage and then onion and what? Tomato. Green chili and all. These four girls are family friends. So yeah, sitting positions is great, yeah. Crossing. Cross position. Can you see? These two are sisters, these two are sisters. Only two family here. Chima yok ala de. Kakua de. Hey, ani mera dati di chuchu. Wah. Hey. This is our traditions that we make from inner side. Amütak nü nyamang da nü je. Asol ka de u kyap ka tu bi bu nu bu u ju he de ki pu bom de. Ade. Sa bu ati la su ba. Oi, oi, oi. Oi. Oi! Oi! Tümü mo, tümü mo ni she ya, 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 tümü tümü. Tümü da. What? What? Atürü süba, tümü tümü. Züdo, he? Züdo. Matsayin, matsayin. Are ayak liao. Careful. Tasty.